अज्ज मैं तुसें फ्ही इक पैह्लें समें दी गल्ल सनाने जा दी आं। ते यीशु मसीह जेह्के, ओह् दूए-दूए ग्रां जाइयै लोकें गी चंगा करदे हे, ठीक करदे हे, और जीने आस्तै रस्ता दसदे हे लोकें गी कि किʼयां असें अपने पाप छुड़ियै जीना चाहिदा। ते उस्सै ग्रां बिच दो भैनां रौंह्दियां हियां, जिंʼदा नांऽ हा, इक दा मरियम और इक दा मार्था। लेकिन जेह्की मार्था ही, ओह्दे बिच बड़ी इक अच्छी चीज एह् ही, जेह्की कि कोई बी परौह्ना आंदा हा जां कोई बी दूए जगह आंदा हा, जिʼयां रस्ते जा दा होंदा हा जां उंʼदे घरै बिच्चों जंदा हा, तां ओह् कदें बी उसी भुक्खे निं जाना दिंदी आही। ओह्दा आदर करना, उसी अच्छियां-अच्छियां चीजां बनाइयै खलाना। ते उʼनें इʼयां गै कीता कि प्रभु यीशु मसीह जदूं उʼनेंगी मिले, तां उʼनें उसी अपने घर सद्देआ, मार्था ने, कि "तुस साढ़े घर आएओ रुट्टी खाने आस्तै, अस तुसेंगी रुट्टी खलाना चांह्दे आं।" ते जदूं यीशु मसीह कुतै बी जंदे आहे, उंʼदे 12 चेले आहे, ते ओह् बी उंʼदे कन्नै गै रौंह्दे आहे, यीशु मसीह दे कन्नै। ते जित्थै यीशु मसीह जंदे आहे, ते नुहाड़े 12 चेले बी ओह्दे कन्नै गै जंदे आहे। ते मार्था ते मरियम दे घर यीशु मसीह ते यीशु मसीह दे सारे चेले बी गे। ते जेह्की मरियम थी, ओह् यीशु मसीह दे पैरें कश बेही। ते यीशु मसीह अग्गें जीवन दियां गल्लां जेह्कियां यीशु मसीह सना दा हा, किʼयां जीना चाहिदा, किʼयां केह् करना चाहिदा, ओह् बड़े ध्यान कन्नै सुने दी आही। कि जेह्की मार्था ही, ओह् पूरे जी जान लाइयै, ओह्दा मन तां था कि मैं वचन सुनां, लेकिन ओह् सुनी निं पा दी आही, किʼयां कि उʼनें इक दो चीज निं बनाई कि चलो जेह्की मैं दो तिन्न चीजां बनां ते एह्दे कन्नै होई जाना। उʼनें जी जान लाई ऐ कि मैं अपने शा कोशश करां कि अपने शा जिन्ना मिगी होई सकदा, ओह्दे शा बी बद्ध करियै मैं इंʼदे लेई करां और एह् खुश होई जान। लेकिन ओह् कन्नै ही कन्नै घबरा दी बी आही। ते यीशु मसीह ने जदूं जानेआ कि भई एह् घबरा दी ऐ, और उʼनें आखेआ कि "मेरी भैन ही तेरे कश बैठी ही ते मैं इक्कली इन्ने लोकें गल्ला रुट्टी बना दी, तुकी एह्दी चिंता नेईं ऐ?" तां यीशु मसीह ने आखेआ कि "मार्था, मार्था, तूं बड़ी घबरांदी, तूं बड़ी चिंता करदी, एह् ना कर। किʼयां कि जेह्का मरियम ने चुनेआ ऐ, तां ओह्दे कशा कुसै छीनना नेईं ऐ। ते तूं बी अच्छी ऐ, लेकिन तूं बड़ी घबरांदी, तूं बड़ी चिंता करदी।" ते अस सिक्खी सकदे आं मार्था शा ते मरियम शा कि इʼयां नेईं ऐ कि कुसै गी रुट्टी खलाना जां कुसै दी सेवा करना बुरी गल्ल ऐ, लेकिन सब थमां जरूरी ऐ कि अस मरियम दी तरह यीशु मसीह दा वचन सुनो, यीशु मसीह दियां गल्लां सुनो। साढ़े घर कोई आई जाए, नुहाड़ा अस दिल जान कन्नै सेवा करो, उसी रुट्टी खलाओ, ओह्दी दिलै कन्नै नुहाड़ा आदर करो। लेकिन सब थमां जरूरी ऐ कि जिन्ना होई सकै तां अस अपना कम्म फटाफट खत्म करियै, जिन्नी असेंगी जरूरत ऐ, उन्नी करियै फटाफट, और अस ज़्यादा से ज़्यादा यीशु मसीह दे वचन बिच, यीशु मसीह दियां आपस बिच गल्लां करियै और यीशु मसीह दी बड़ाई करियै टैम कड्ढूं, तां ओह् साढ़े आस्तै सब थमां ज़्यादा अच्छा ऐ। और यीशु मसीह बी एह् चांह्दे हे कि मार्था ऐ जेह्ड़ी, तां ओह् एह् गी करे कि थोह्ड़ा खाना ही बनाए कि जिन्ना अस सारे खाऊं इक-इक चीज, और ओह् बी मेरियां गल्लां सुने, ओह् बी सुने वचन। और यीशु मसीह ने उसी इसलेई आखेआ कि "मार्था, मार्था, तूं बड़ी चिंता करदी ऐं।" ते अज्ज अस बी उंʼदी दोनों दी जिंदगी चा सिक्खी सकदे कि उʼनें किʼयां यीशु मसीह गी अपने घर बुलाया, जां उʼनें किʼयां करियै सेवा कीती। अज्ज साढ़े बी कोई घर आई जाए, तां असें बी पूरे मन करियै सेवा करना चाहिदी ओह्दी। कन्नै ही कन्नै असें परमेश्वर दे वचन दा बी ध्यान रक्खना चाहिदा।